ହାଏ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଏଜ୍ ଆସୁଁ ଅଣ୍ଡା କରି ବନାମା। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ କଢ଼େଇ ତପି ଯାଇଛେ, ସେଥି ତେଲ୍ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ସୁର୍ଷୋ ତେଲ୍। ସେଥି ଏବେ ଅଣ୍ଡାକେ ଆମେ ସବୁ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଅଣ୍ଡା ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଏଖେନ୍ ଇତାକେ ଅଲଗେଇ ଦେମା। ଫାଷ୍ଟ ଅଲଗେଇ ଦେମା ଇତାକେ। ସେନୁ ଆଲୁକେ ଟିକେ ତେଲ୍‌ଥି ଫ୍ରାଏ କରିଦେମା। ଅଣ୍ଡା ଯେନ୍ ଛାଡ଼ିଥିଲା, ସେ ତେଲ୍ ଟିକେ ରହିଯାଇଛେ, ସେନ ଆଲୁକେ ଟିକେ ଫ୍ରାଏ କରିଦେମା। ଆଲୁଟା ଦେଖ, କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲାନ, ଏବେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହେଇଗଲା। ଏଟାକେ ଏଖେନ୍ ବହରେଇ ଦେମା। ଏବେ ଚଲ ମସଲା ବନେଇଦେମା। ସେ କଢ଼େଇରେ କିଛି ତେଲ୍ ଦେଇକିରି ସୁର୍ଷୋ ଟିକେ ଦେଇଦେମା, କିଛି କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେଇଦେମା, ଆଉ ପିଆଜ୍ ଦେଇକିରି ତାକେ ଏଖେନ୍ ଭାଜିଦେମା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମସଲା ବନେଇ ପକଉଁ। ଦେଖୁ, ମସଲାରେ ଦେଇଛେଁ ଜିରା, ଗୁଟ୍ ମିର୍ଚା, ଆଉ କିଛି ଇଲାଇଚି, ଡାଲଚିନି, ଆଉ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା ଶୁଖା ମିର୍ଚା, ଆଉ ଅଦା ଆଉ ଲେସୁନ୍। ସେଟାକେ ସବୁ ଦେଇକିରି ଭଲସେ ଗୁଟେ ଚିକନ୍ କରିକିରି ପେଷ୍ଟ ବନେଇ ପକଉଁ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ପିଆଜଟା ପୁରା ଲାଲ୍ ହେଇଗଲାନ, ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ଟିକେ ଟିକେ ହେଲାନ। ଏଖେନ୍ ଇଥି ଯେନ୍ ବାଟିଛୁଁ ମସଲାକେ ଦେଇଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ମସଲା ହେଇଗଲାନ, ତେଲ୍ ଛାଡ଼ିଦେଲାନ। ଇଲାଇଚି ଆଉ ଡାଲଚିନି ଯେନ୍ ପଡ଼ିଛେ, ଏତ୍କି ଭଲ୍ ସେଣ୍ଟ ହଉଛେ ଯେ କହନି। ସେଥି କିଛି ହଲ୍ଦି 2 ଚାମଚ ଆଉ କିଛି କଲର୍ ଦେଇଦେମା, ଆଉ ସେଟାକେ ଟିକେ ଭଲସେ ଘାଟିଦେମା। ଆମର୍ ମସଲା ଏଖେନ୍ ହେଇଯାଇଛେ, ଇଥି କିଛି ଦହି ଦେଇଦେମା। ଦହି ଦେଲା ବେଲେ ଟିକେ ଜୁଏକେ କମ୍ ଜାଲବେ, ନି ହେଲେ ଦହିଟା ଫାଟିଯିବା। ଆଉ ଟିକେ କଲେ କଲେ ଘାଟି ଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ମସଲା ଆଉ ଯେନ୍ ଦହି ଦେଇଥିଲା, ପୁରା ମସଲା ପେଷ୍ଟଟା ବନି ଯାଇଛେ। ଏଖେନ୍ ସେଠି କିଛି ଟମାଟର ଦେଇଦେମା, ଆଉ 2 ଚାମଚ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମା, ଆଉ ସେଟାକେ ଘାଟିକିରି ଟିକେ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଢାପିଦେମା। ତାକେ ଭଲସେ ଟିକେ ମିଶେଇଦେମା, ତାକେ ମସଲାଟା ଆଉ ଟମାଟରଟା ପୁରା ମିକ୍ସ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲା ଏଇଟା। ତାକେ ଟିକେ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଗୁଡ଼େଇ ଦେମା। ଟିକେ ଢାପିଦେଲେ ଭଲସେ ସିଝିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ପୁରା ହେଇଗଲା, ଟମାଟରଟା ପୁରା ସିଝିକରି ପୁରା ମସ୍ତ ହେଇଯାଇଛେ। ଏଖେନ୍ ସେଥି ଅଣ୍ଡା କରିକି ମିଶେଇଦେମା। ଯେନ୍ ଅଣ୍ଡା ଆଉ ଆଲୁ କରିଥିଲା, ହେଟାକେ ମିଶାମା। ଅଣ୍ଡା ଆଉ ଆଲୁକେ ଦେଇକିରି ଭଲସେ ଟିକେ ତାକେ ମିଶେଇଦେମା। 2 ମିନିଟ୍ ମେନ୍ତା ଟିକେ ତାକେ ଘାଟମା, ଆଉ ସେନୁ ପଛେ ପାଏନ୍ ଦେମା। 2 ମିନିଟ୍ ସେଟାକେ ଭଲସେ ଘାଟି ଦେଲୁ। ଏଖେନ୍ ସେଥି କିଛି ପାଏନ୍ ଦେଇଦେମା, ଆଉ ସେଟାକେ ଟିକେ ଭଲସେ ମିକ୍ସ କରିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଅଣ୍ଡା କରି ହେଇଗଲା, ବଲକି ଗଲାନ, ଭଲସେ ଏଖେନ୍ ହେଇଗଲା। ହେଥି କିଛି ଚିକେନ୍ ମସଲା ଦେଇଦେମା, ଟିକେ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ବା। କିଛି ଚିକେନ୍ ମସଲା ଦେଇକିରି ଧନିଆ ପତର୍ କିଛି ଦେଇଦେମା, ଆଉ ସେଟାକେ ଉତରେଇଦେମା। ଆମର୍ ଅଣ୍ଡା କରି ହେଲା। ଅଣ୍ଡା କରି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଗରମ ଭାତ୍ ଆଉ କିଛି ସାଲାଡ଼। ଟେଷ୍ଟ କରିକିରି ଦେଖାବ, ଆଉ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରବ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା।